Ya ngă lu mnuih leh Khua Yang Yêsu Krist bi hlao leh, ƀiădah klei ruă lŏ kplăk wĭt dơ̆ng? Snăn klei drei hriăm aguah anei, ya ngă lu mnuih Khua Yang leh bi hlao leh, amâo yŏng lŏ sui ôh klei ruă lŏ kplăk wĭt yơh? Klei ruă hđăp lŏ wĭt, klei ruă mrâo lŏ đĭ lu ktang hĭn mơh. Hruê anei mâo lu hlăm phung drei, năng ai hlăm brô 10 truh kơ 20%. Hlăk leh Khua Yang bi hlao, mâo klei hơ̆k kdơ̆k, tơdah leh wĭt ti sang, amâo yŏng lŏ sui ôh, klei ruă lŏ kplăk wĭt yơh, ăt lŏ msĕ si hđăp mơh. Mnuih đru wah lač brei, knŏng akâo kơ Khua Yang bi hlao brei, hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist, leh anăn suôt brei yang, brei klei ruă anăn đuĕ đuč. Đa đa amâo lŏ lač brei ôh kơ digơ̆, leh wĭt ti sang, si wĕ ngă klei lŏ brei răng hlăm klei hdĭp anei aguah tlam. Wăt hlăm klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, hŏng klei lŏ bi mlih mrâo, si wĕ ngă. Klei hdĭp hđăp brei klei ruă kơ digơ̆, djăl krêñ ăl, đuôm ai, ruă ai, ngêñ, phĭ, jih ai, amâo lui brei klei pap kơ arăng, amâo thâo pap brei kơ arăng, mđhĭt mprah kơ bruă ngă, kơ mnơ̆ng dhơ̆ng, amâo dôk hơĭt ôh, lo lăng lu đa đa klei mkăn. Anei klei ruă lŏ kplăk wĭt ngă kơ diñu, snăn brei lŏ bi mlih mtam yơh. Lui jih klei hdĭp hđăp bruă juăt ngă yang đar, lŏ wĭt kŏ 180 độ, lŏ duah êlan hdĭp mrâo, snăn kơh klei ruă amâo dưi lŏ kplăk wĭt dơ̆ng ôh kơ pô. Snăn lŏ mâo klei bi êdah ti gŭ anei, lŏ pioh kơ phung drei lŏ tui hriăm. Sa prŏng, si wĕ ya ngă? Sa điêt, phung drei kreh juăt hiu duah mdrao kơ phung knhâo hlăm djăp anôk, čiăng mâo klei bi hlao, amâo hiu duah ôh Aê Diê êlâo hĭn, čiăng bi mtlaih mngăt pô. Êlâo hĭn brei phung drei tui duah ƀuôn ala mtao Ñu, leh anăn klei kpă ênô Ñu, leh anăn Ñu srăng mthiăm brei kơ drei hlăm jih jang mnơ̆ng. Dua điêt, tơdah leh drei wĭt ti sang, lŏ yăl dliê hŏng ƀĭng găp hlăm sang Aê Diê pô. Phung sang Aê Diê nač ăl, mưč mač, blŭ jhat kơ phung mnuih mă bruă kơ Aê Diê, ngă bruă amâo djŏ tui si hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ ôh. Mta klei đăo soh, ngă bruă klei myang yang jhat lu đa đa. Boh nik klă gơ̆ phung đăo truyền thống drei anei lač, phung sang Aê Diê ala Việt Nam bi kdơ̆ng hŏng klei myang Yang Mngăt Jăk, lač ară anei amâo lŏ mâo klei myang ôh, mphŭn dô dih mâo klei myang, ênuk phung ƀĭng kna dih mâo klei myang. Snăn yơh mnuih mrâo hlao gơ̆ anăn êdu ai luč klei đăo, brei gơ̆ mâo klei đing, lŏ đru gơ̆ atăt gơ̆ lŏ nao hlăm êlan soh, leh anăn ngă kơ gơ̆ luč klei đăo kơ Aê Diê, kơ klei Aê Diê mrâo bi hlao leh. Mmông anăn mtam yang jhat lŏ ngă blah gơ̆, lŏ brei klei ruă lŏ wĭt mŭt hlăm gơ̆, jing lŏ kjham hĭn kơ tal êlâo. Tlâo điêt, leh anăn mnuih anăn lŏ kplăk wĭt ngă soh dơ̆ng, kyuadah klei mrơ̆k jhơ̆k hlăm mngăt gơ̆ ăt dôk, leh anăn amâo thâo bi doh hĕ ôh êlâo čiăng akâo Khua Yang mŭt dôk hlăm asei mlei pô, kyuadah pô amâo thâo răng mgang ôh hlăm asei mlei pô, kyuanăn yơh klei bi hlao pô amâo dưi dôk sui ôh hlăm pô. Pă điêt, kyuadah pô anăn amâo thâo bi doh hĕ ôh rup yang hlăm anôk pô dôk, hlăm pưk sang pô. Bi Yuăn dê sĭt mâo êdi bàn thờ, leh anăn wăt phung đăo Công giáo ăt msĕ mơh. Bi phung đăo drei lĕ, mâo snei, kdrăp arăng tuôm ngă yang leh kơ yang jhat, drei amâo thâo ôh, drei ăt lŏ dôk djă pioh hlăm sang pưk pô, rup klang kŏ, dua ƀĕ klang bi kal, rup knhuăr, rup anak rai, hlăm mnơ̆ng drei yua, amâodah hlăm pưk sang drei, rup ala, đa lu rup drei dôk djă pioh hlăm pưk sang pô, hlăm điện thoại pô, rup kplang kđiêng, ký hiệu kơ yang jhat, hlăm phung anăn jing mnơ̆ng Aê Diê bi êmut ăl kheh. Kyua gru kplač êka Khua Yang Yêsu Krist drei hlao klei ruă duam. Ƀiădah yang jhat ăt dưi kčŭt kơ pô anăn đăo kkuh mpŭ kơ Aê Diê ka jih ai tiê ôh, ăt lŏ dôk kkuh kơ rup yang. Tơdah phung drei amâo mgaih hĕ ôh ya rup ăt lŏ dôk hlăm pưk sang pô, kyuanăn yơh yang jhat lŏ bi mjhua hŏng phung rup anăn, lŏ wĭt blah pô, klei ruă lŏ kplăk wĭt djăl mang kơ pô bhiâo riâo rit mtam. Êma điêt, mnuih anăn amâo thâo bi doh hĕ ôh djah djâo mrơ̆k jhơ̆k čhŏ mrŏ hlăm ai tiê klei mĭn pô, ăt lŏ dôk djă pioh klei soh hđăp, lŏ kplăk ngă wĭt juăt klei soh hđăp, kyuanăn yang jhat lŏ kčŭt mblah wĭt lŏ ngă kơ pô dơ̆ng. Năm điêt, mnuih anăn ka klă mă tŭ ôh klei Khua Yang Yêsu djiê ti kyâo bi kal, bi mtlaih brei klei soh pô, ka mă tŭ ôh klei lŏ bi kkiêng mrâo, knŏng hlue klei đăo, ƀiădah amâo thâo kral ôh hlei Yêsu, si ngă Yêsu. Ka yŏng lŏ mâo klei đăo ôh, ka yŏng lŏ tŭ ư ôh klei Khua Yang Yêsu tŭ klei knap mñai, săn asei mlei djiê ti kyâo bi kal, arăng čăm biêng thiêng knua kyua kơ klei ruă duam drei. Drei klah kčŭn lač tinei, hlăm mngăt ka mâo klei kpư̆ mgei ôh, knŏng hlăm asei mlei kđeh leh anăn ai tiê anei đuč čiăng mă. Dua La Mã, si ngă klei răng kriê kơ klei leh bi hlao čiăng dôk sui. Sa điêt, tơdah leh Khua Yang bi hlao klei ruă duam pô, brei drei mâo klei ƀuăn hŏng Aê Diê hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist, lŏ kplăk wir wĭt kơ Aê Diê mtam yơh 180 độ. Khut khat amâo lŏ tui hlue ôh klông êlan hđăp. Akâo kơ Khua Yang lôk toh hĕ kơ dŭm mta klei drei juăt ngă leh yang đơđar, kơ dŭm mta klei đăo mphŭn soh amâo thâo săng ôh, dŭm mta klei mtô mblang soh hŏng klei Aê Diê blŭ, đăo klei mrâo mrang jăk bŏ hŏng klei pap, Tin Lành Ân Điển, êlưih pưih, ăt dôk hdĭp hlăm klei soh, ăt lač Aê Diê dôk pap nanao mơh, wăt klei soh drei ka tuôm kmhal dưn mơh. Ka hưn dah ôh ti anăp Aê Diê, dŭm mta klei soh pô tuôm ngă leh, ăt lač Aê Diê gơ̆ pap brei leh sơăi. Anei jing klei čhuai prŏng kơ grăp čô phung drei. Brei phung drei ksiêm dlăng leh anăn răng bi nik kơ klei anei, huĭdah phung drei srăng luč klei bi mtlaih sa hruê êdei. Ti anăp Aê Diê luč wăt anăn čih. Kyuadah klei soh drei ka yŏng lŏ kmhal klă ôh. Kyuadah Aê Diê čiăng kơ phung drei hdĭp, dôk hdĭp hŏng klei doh mngač, brei lui jih hlăm klei soh jhat, amâo djŏ tui si klei bhiăn Aê Diê čiăng ôh. Klam kyâo bi kal drei pô, leh anăn tui hlue Khua Yang Yêsu Krist, leh anăn ƀuăn hŏng Khua Yang Yêsu Krist, akâo kơ êrah Khua Yang Yêsu Krist mia bi doh hĕ jih klei soh pô tuôm ngă leh êlâo dih. Dơ̆ng mơ̆ng drei điêt hlŏng truh ti hruê anei, leh anăn klei hdĭp drei ăt dôk drei myơr jih kơ Khua Yang yơh, tơl truh ti hruê Khua Yang drei lŏ hriê, amâodah tơl truh ti knhal tuč klei hdĭp drei, đăm lŏ klih sa aruăt dơ̆ng ôh, snăn kơh Aê Diê mơak hŏng drei. Răng mgang brei drei, leh anăn bi hlao klei ruă drei jăk siam. Dua điêt, brei phung drei bi doh hĕ yơh rup yang ti êngao leh anăn wăt hlăm êlam asei mlei pô. Kyuadah asei mlei drei jing sang yang kơ Aê Diê. Kyuanăn yơh drei myơr asei mlei hdĭp drei jing mnơ̆ng ngă yang doh kơ ñu. Leh anăn akâo kơ êrah Khua Yang Yêsu Krist mia bi doh hĕ jih klei soh hđăp drei tuôm ngă leh êlâo. Lŏ wir akŏ 180 độ, lŏ tui hlue Khua Yang Yêsu Krist, đăm lŏ wir dlăng mtluôn dơ̆ng ôh, lŏ hơưi hƀlŏk msĕ si mô̆ Lot đưm dih, lŏ jing kroh hra khăng leh anăn klưh rai kplŭk jih luč mngăt drei. Si tô hmô klei ruă hđăp lŏ kplăk wĭt dơ̆ng kơ pô. Tơdah klei ruă hđăp lŏ kplăk wĭt sĭt drei lŏ wah lač, lŏ kmhal jih mơ̆ng jih klei soh drei tuôm leh kmhal leh êlâo, jing suăi hĭn hŏng klei hƀlŏk hia ti anăp Aê Diê jih ai tiê kyua klei drei lŏ ngă dơ̆ng. Tơdah snăn ăt Aê Diê lŏ pap brei mơh kơ pô. Kyuadah Aê Diê Ama mdrŏng hŏng klei pap, ñu amâo lŏ yap ôh kơ klei soh drei, ñu lŏ mjing kơ drei pô soh amâo lŏ jing mnuih soh dơ̆ng ôh. Tơ phung drei kmhal kơ klei soh, klei ruă duam jing msĕ si kyâo mkă hlăm mngăt drei pô, pioh kơ drei pô si wĕ ngă, hlăm mngăt drei pô si wĕ ngă, drei ăt dôk dơ̆ng mơh hĕ, amâodah lĕ buh leh. Brei drei dlăng kơ klei ruă drei pô, drei thâo mtam yơh. Brei drei lŏ kmhal mtam yơh, čiăng kơ mngăt drei đăm arăng lŏ kbĭr hlăm war pui lă lar ôh. Snăn brei drei lŏ bi doh yơh mngăt ai tiê klei mĭn pô. Snăn mngăt, ai tiê, klei mĭn pô jing doh, asei mlei kđeh drei amâo lŏ mâo klei ruă dơ̆ng ôh, leh anăn asei mlei kđeh drei suaih, anăn drei dưi lŏ čih mrâo hlăm hdruôm hră klei hdĭp hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê. Leh anăn drei srăng mâo klei dưi hŏng phung yang soh, yang čhŏ mrŏ, hŏng phung yang ruă duam. Tlâo điêt, brei drei jing jhŏng čăm brai jih ya mta klei mnơ̆ng amâo kbiă hriê mơ̆ng Aê Diê ôh. Brei kdloh đuĕ jih hlăm mngăt drei pô, leh anăn hlăm asei mlei kđeh êrah drei anei, đăm huĭ kơ arăng, đăm huĭ kơ phung sang Aê Diê tlao mưč, leh anăn lui pô amâo lŏ bi rŏ mguôp hŏng pô ôh. Drei srăng tla hŏng ênoh yuôm tơdah čiăng tui hlue Khua Yang Yêsu Krist. Lu phung sang Aê Diê drei ăt dôk lu klei duah đăo đing hlăm klei pĭt pei, ăt dôk hlăm klei mĭn ênoh aguah ka bi klă sĭt ôh hlăm klei đăo. Ăt dôk yua lu rup yang hlăm pưk sang pô, mnơ̆ng arăng mđup myơr leh kơ yang mkăn, ăt lŏ dôk ƀơ̆ng, lŏ ba wĭt kơ pưk sang mơh pô. Ƀơ̆ng mnăm amâo thâo hdơr knga hŏng klei wah lač kơ Aê Diê ôh. Lŏ mĭn kơ klei mă bruă knuă hŏng klei mbha myun, amâo lŏ knang ôh kơ klei Aê Diê hơêč hmưi kơ pô ai. Klei suaih pral asei mlei Aê Diê brei kơ pô wơr hĕ jih yơh. Anei jing klei mplư truh kơ pô, anei jing klei yang jhat mplư pô. Lŏ tui kơ klei phung đăo êlâo juăt ngă, đa đa djiê leh hlăm phung digơ̆ đa đa amâo yŏng lŏ djŏ tui si klei Aê Diê čiăng ôh. Dŏ Aê Diê bi mŭt leh bi phung drei lač djŏ nanao mơh. Amâodah hlăm phung digơ̆ anăn Aê Diê ba nao dưm ti anôk mkăn pioh kơ klei phat kđi êdei. Kyuadah phung yang jhat thâo kơ klei mĭn phung drei ngă, ñu ba hŏng klei êpei, čiăng kơ phung drei đăo đing sĭt mtam yơh. Đa đa klei anăn truh êdi mơh, čiăng lưih kơ phung drei đing mtam. Kyuanăn yơh phung drei hngah jih mtam yơh. Dŭm klei phung drei juăt ngă amâo djŏ hŏng klei Aê Diê čiăng, phung drei lui mtam yơh, đăm lŏ ngă dơ̆ng ôh. Bi doh hĕ jih yơh dŭm mta rup yang jhat hlăm pưk sang pô, hlăm asei mlei kđeh anei, wăt hlăm lam ai tiê mngăt klei mĭn pô. Snăn kơh drei mâo klei êngiê kluôm ênŭm hlăm Khua Yang drei Yêsu Krist. Kyuadah phung drei ăt dôk yua lu rup yang hlăm pưk sang drei, hlăm klei mĭn drei, leh anăn drei ngă lu mta klei ăt dôk mdăp, tăp năng drei amâo thâo ôh. Kâo bi hmô ƀiă tinei, đa drei ăt dôk djă pioh rup phung djiê leh. Đa đa grăp thŭn drei nao nanao hlăm msat mgaih hlăm yan Tết, đa drei mă bi kƀĭn klang mnuih djiê hŏng kngan drei pô. Hlăm hma pưk drei, hlăm tur pưk sang drei, phung yang atâo dôk ngă bi klăm mlei jih hlăm pô. Amâo mbha myun ôh, yang jhat, yang mtâo ksơ̆k, phung yang atâo kăp tui bi rai jih klei hdĭp pô. Amâo mâo klei đĭ kyar ôh, đa đa klei ruă duam amâo thâo lŏ luč ktuč knhal, klei truh kơ pô amâo thâo bĭt phŭn êdŭk ôh, kƀah djăp mta mnơ̆ng, hdĭp knap mñai, djah djhil, dleh dlan, wah wư, lu mta klei mkăn đa đa. Pă điêt, brei drei kriăng dlăng klei Aê Diê blŭ, leh anăn brei drei kriăng mmuñ bi mni kơ Aê Diê nanao amâo mdei ôh. Brei ai mngăt drei đĭ hriê kơ prŏng leh anăn ktang, amâo djŏ ăt lŏ dôk nanao ênoh aguah jing msĕ si hđeh điêt nanao ôh. Kâo hmăng brei kơ hlei pô ăt dôk tuôm hŏng klei anei, brei dlăng leh anăn mđing hmư̆ bi nik kơ klei anei, čiăng kơ asei mlei suaih pral mơai ktang, leh anăn mngăt hriê kơ prŏng mâo klei jing hlăm Khua Yang drei Yêsu Krist. Amen. Haleluya. Klei drei hriăm aguah anei tuč leh tinei, drei lŏ hmăng hmưi kơ jih jang phung dôk hmư̆, kăp lŏ mđing, kăp ktuê hmư̆ klei lŏ hriăm ti anăp. Amen. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng.